Agoo nyɛmimɛ, a tsam ka Dɔ. I kpa nyɛ pɛɛ, nyɛ ha mi be nyafii ko nɛ wa ye kɔmɔ nɔ ɔ. I kpa nyɛ pɛɛ, i kpa o pɛɛ waa, ha mi be nyafii ko nɛ wa ye kɔmɔ nɔ ɔ. Kɔmɔ ni hla nɛ wa ye je ɔ. Ke mo nɛ Klo no ji mo, mo nɛ o ngɛ Klo ma, nɛ o feel kaa be nɛ níhi ngɛ yae ngɛ Klo ha o bua jɔ he ɔ, i kpa mo pɛɛ. O hi si ja nɛ o bua hi jɔ he jɔ ja pɛ. O hi, nɔ ko force we mo. Right? Ke mo nɛ Klo no ji mo, nɛ Klo no, o ngɛ Klo ma, nɛ be nɛ níhi ngɛ yae ha o bua jɔ he ɔ, i kpa mo pɛɛ. O hi si fine nɛ be níhi ngɛ yae o bua jɔ he. Wɔ, wɔ ni komɛ ní mumi pia he ɔ, wa feel kaa be nɛ níhi ngɛ yae ha e hí, be nɛ níhi ngɛ yae wa bua jɔɛ he, nɛ wa ke wa maa tu munyu. Lɔ ɔ, ke wɔɔ wa ngɛ munyu tue ɔ, o ngmɛɛ wa he, konɛ waa tu munyu. Ke be nɛ níhi ngɛ yae ha hí, nɛ wa ke wa maa tu e munyu ɔ, o ngmɛɛ wa he nɛ waa tu e munyu. Wa le kaa moo ke níhi ngɛ yae fine, nɛ o bua jɔ he, be nɛ wa nya dali ɔmɛ ngɛ ní tsue ha, nɛ o bua jɔ he. O hi si fine, nɛ o bua hi he jɔ ja. Right? O hi si fine. Se kpɔ mɛ ke mo nɛ Klo no ji mo ngɛ he ko, nɛ be nɛ níhi ngɛ yae ha nɛ o bua jɔɛ he ɔ, i kpa mo pɛɛ kɛ Mawu nɛ o ba piɛɛ i he, nɛ wa de wa nya dali ɔmɛ ke be nɛ níhi ngɛ yae ha e dɛ. Be nɛ a ngɛ níhi pee ha e kɛ wɔ be he ko su. I nyɛmimɛ o, jamɛ kɔmɔ i ngɛ hlae nɛ wa ye mwɔnɛ ɔ nɛ. Ke mo nɛ Klo no ji mo ngɛ he ko, nɛ be nɛ níhi ngɛ yae ha mo o na kaa e hí, mo o na kaa wa nya dali ɔmɛ nyɛɛ we wa hɛ mi nɛ hi, nɛ be nɛ níhi ngɛ yae ha hí ɔ, i kpa mo pɛɛ o ba piɛɛ i he. Right? Nɛ wa kpa hui, mo o kpa hui nɛ o ngɛ. Ke nɔ́ nɛ hí de, ke a ngɛ nɔ́ nɛ hí pee ɔ nɛ a de. Right? I kpa nyɛ pɛɛ nyɛ ha nɛ wa pee kake, nɛ wa de mɛ ke be nɛ a ngɛ wa nɔ yee ha e hí. A ke ke nɔ nɛ ngɛ so agba yɛ li kɛ e se ngɛ kpɛ. Eko piɔ nɛ ɔ a to we hɛ ke be nɛ a ngɛ ní pee ha hí. Eko piɔ be nɛ a ngɛ ní pee ha a nɛ ke e hí. Lɔ ɔ i kpa mo pɛɛ, ba nɛ wa pee kake, nɛ wa de mɛ ke be nɛ a ngɛ ní pee ha e hí. Right? Nɛ nyɛmimɛ nɛ nyɛ ngɛ Klo, nɛ Klo no ji nyɛ, nɛ nyɛ ke be nɛ ní ngɛ yae hi ɔ, wa ke wa na nyɛ nya, nyɛ ma nyɛ nya, konɛ wɔ ni nɛ wa ke be nɛ ní ngɛ yae hí ɔ, wa tu munyu. Be wɔ ni nɛ wa ke be nɛ ní ngɛ yae hí ɔ, wa de wa nya dali ɔmɛ ke be nɛ ní ngɛ yae hí. I kpa nyɛ pɛɛ. Se wa su be ko piɔ nɛ, nɛ o jɛ mi, e be wɔ stop ye. Right? Nɛ o threaten mi, e be wɔ stop ye. O ma gbo, e be wɔ stop ye. Ma bɔ mo wɔ, e be wɔ stop ye. He nɛ wa su piɔ nɛ ɔ ji nɔ nɛ. Because imi kikɛ nɛ ɔ i su he ko ngɛ i life mi nɛ i hiɛ we sika ko ngɛ MP ko dɛ. I hiɛ we sika ko ngɛ wa nya dalɔ ko dɛ. Se i feel kaa, ke i tui e munyu ɔ, hwɔɔ se i bimɛ ma ba bi mi question. Ke i tui e munyu ɔ, hwɔɔ se i nyɛmimɛ nɛ a ba na mi a we. A ma bi sika nɛ o na, o tsɛ, mɛni mo o pee, o i no, mo mɛni mo o pee? Nɛ je wa ni komɛ wa níwa nga wa ni kɔta wɔ mɛ pia piɔ nɛ ɔ wa nimɛ li ɛ mi wa nga mɛ pia. Ke wɔ wa pee we nɔ́ ko nɛ wa ma wa nya. Jokuɛ ɔmɛ nɛ ma ngɛ wa se mɛ hu a ma ba pia wɔ. Right? Lɔ ɔ ke mo nɛ Klo no ji mo ngɛ he ko, nɛ o ngɛ he ko. Right? Nɛ o he mi jɔ, o ngɛ ní tsumi nɛ o ngɛ tsue, sika ngɛ bae, nɔ́ fɛɛ nɔ́ ko ba nɛ o he mi jɔ, nɛ mo o ma o nya. I kpa o pɛɛ, o ma o nya. Right? Nɛ o enjoy, o he mi jɔ nɛ o na, o enjoy. Konɛ wɔ ni komɛ nɛ wa ngɛ he ko, nɛ wa he mi jɔ wɔ, se still nɔ, wa feel kaa, be nɛ ní ngɛ yae hí ɔ, o ngmɛɛ wa he nɛ wa tu munyu ɔ. Right? Imi i feel kaa ke i tui e munyu, nɛ i ma i nya, nɛ i ngɛ mi i corner mi pɛ, nɛ i tui e munyu ɔ, hwɔɔ se ko, a ma bi e munyu. I feel kaa hwɔɔ se ko, Mawu ma bi mi he munyu nɛ ɔ. Mawu ma bi mi he munyu ke, nɛ o ba je nɛ ɔ mi, nɛ ní ba fɔ ni ha mo bɔɔ, mɛni o pee? Nɛ o ba je nɛ ɔ mi, nɛ ní ba fɔ ni ha mo bɔɔ, mɛni mo o pee? I nyɛmimɛ, right? Lɔ ɔ i feel kaa Mawu ma bi mi he munyu. Nɛ lɔ ɔ nɛ i feel kaa wa ko ma wa nya nɛ. Ke wa nya dali ɔmɛ ngɛ nɔ́ nɛ hí pee ɔ, nyɛ ha nɛ wa de mɛ. Right? Nyɛ ha nɛ wa de mɛ. Lingmi nɛ ɔ, i pee video ko. Nɛ Mr Albert Nyakotey, e de ní komɛ, e de e vision komɛ kɛ plan komɛ. Nɛ i de ke e plan ɔmɛ nɛ e de ɔmɛ, e pee we research. Aloo e plan ɔmɛ nɛ e de ɔmɛ, ní nɛ a ngɛ pee blema momo. Nɔ́ he ko be mi. Right? Nɔ́ he ko be e plan ɔmɛ a mi. Lɔ ɔ i de ɔ nɛ. E mi mi fu nɛ e ba ngɛ mi jɛe. I ngɛ hlae nɛ ma de lɛ ke Mr Nyakotey, o jɛmi be mi stop ye. I ngɛ hyɛe kaa ní nɛ i de nɛ o ma de ke o yi bua. O bua we bi nɛ nɔ ma bua ɔ hu. O bua we bi nɛ nɔ ma bua ɔ hu. Konɛ e pee kaa ní nɛ i ngɛ dee ɔ juɛmi be mi. Se nɔ́ nɛ o ba pee, o ba mi jɛ. I hɛ mi be fɛu. I he be fɛu. I se be fɛu. I nɔ́ fɛɛ be fɛu. Lɔ ɔ be mi stop ye, Mr Nyakotey. Mr Albert Nyakotey. Lɔ ɔ be mi stop ye. Yilo MP. Lɔ ɔ be mi stop ye. Be mi stop ye. I ngɛ mo dee mo nɛ o le. Nɔ ko ngɛ mi dee ke, lɔ ɔ nɛ imi ngɛ dee ke MP e produce 100 engineers ɔ, juɛmi ngɛ mi lo? O hyɛ o. Tsa mi nɛ i ngɛ dee. Lingmi nɛ ɔ pɛ i to hɛ kaa the same a colleague MP ko, lɛ hu ngɛ jamɛ nɔ́ ɔ achieve ye. A colleague MPs ɔ eko mɛ, nɛ muu níhe ji mɛ ngɛ parliament. Mɛ hu a ngɛ jamɛ nɔ́ ɔ eko achieve ye. Right? I ma de o nɔ́ ko. Ke o ba ye MP, nɛ o be vision ko, o be nɔ́ ko achieve ye. Right? Se ke o ba kɛ vision, o ba kɛ plan ɔ, o ma nyɛ ma achieve nɔ́ ko. Right? Ma nyɛ ma de mo, ma ha mo imi ní nɛ i feel kaa e ma bua wɔ. Right? Isi ko e juɛmi fiɔ ko nɛ i ngɛ Mr Nyakotey dee loko e ba mi jɛ ɔ. Ma de nyɛ ke e ma hi peemi. Wa ma nyɛ ma achieve. Example, ke Mr Nyakotey ba, nɛ ke imi lɛ nɛ i ba nɛ ɔ, loko ma je 4 years ɔ, ma ná 50 engineers, right? Ma ná 20 doctors. Aloo ma ná 100 engineers, ma ná 70 doctors. Loko imi 4 years ɔ nya ma ta, ma ná jamɛ a nɔ́ ɔ. E ma hi peemi easily. Nɛ ma de nyɛ nɛ e ma hi pee ma. Ke Mr Nyakotey loko e ma da si nya MP ɔ. Nɛ jamɛ a vision ngɛ je ɔ momo ɔ, e ma ya fa university faculties ɔmɛ tsuo, nɛ e ma ya de mɛ ke, oh, engineering faculty, i ngɛ hlae nɛ ke i ye MP ɔ, ma ná 50 engineers, ma ná 100 engineers. Lɔ ɔ nyɛ de mi nyɛ requirement. Nɛ nyɛ kɛ ngɔ engineers. I ma polytechnic ɔmɛ, nɛ mɛ ke, oh, i ngɛ hlae ma na technicians, right? Engineering technicians. Lɔ HND, loko nɔ ko ma bi HND degree ngɛ technical universities ɔmɛ, mɛni ji requirement ɔmɛ? Lɔ Mr. Albert Nyakotey, alo Mr. Terlabi, alo Mr. Bismarck, a ma le requirement nɛ ɔmɛ loko a ma ba nɛ. Lɔ nɛ e ba, e le requirement nɛ ɔmɛ momo. Piɔ nɛ e le requirement ɔ, e maa ya education director ɔ ngɔ ngɛ Klo, ngɛ Lower Manya, alo Upper Manya, alo Yilɔ. Nɛ e bi mɛ, okay, educators, wɛ i vision ji nɔ nɛ. I ngɛ hlae ma na 50 engineers, i ngɛ hlae ma na 100 doctors, alo i ngɛ hlae ma na 70 doctors, ma hla 30 doctors loko imi 4 years ɔ nya maa ta. Kɛ wa ma pee kɛɛ loko jukuɛ nɛ a ngɛ secondary school piɔ nɔ, wa ma nyɛ ma convince mɛ, right? Alo wa ma nyɛ ma prepare nɛ a ma na requirement nɛ universities ɔmɛ ngɛ tsɔɔe nɔ. Kɛ wa ma pee kɛɛ? Teachers ɔmɛ ma de mo ke, nɔmo, alo Mr. MP, right? Nɔ nɛ o ba nɔ, ke wa pee nɔ, jukuɛ ɔmɛ ma nyɛ ma na requirement ɔ, ke wa pee nɔ, jukuɛ ɔmɛ ma nyɛ ma na requirement ɔ. Lɔ teachers ɔ, lɛ a ma de mo ke, ke o pee lɛ kɛ e maa hi, ke o pee lɛ kɛ e maa hi. Se mo lɛ o kɛ vision ba nɛ. O na lo? Mo lɛ o kɛ vision ba nɛ. O na? Se a ma wo mo ga ke, ke wa pee lɛ kɛ, teachers ɔ ma de mo ke wa pee lɛ kɛ, wa pee lɛ kɛ. Okay. Jehanɛ se hu, i de ke, ke wa ngɛ nɔ ko hlae nɛ e pee computer engineer nɛ e nɛ computer gblee ɔ, e be hi. Right? Alo within the requirement ɔ, wɛ níhi nɛ sa nɛ jukuɛ ɔmɛ na loko a ma nyɛ pee mi ɔ nɛ. Mr. Nyakotey, alo Mr. Terlabi, Mr. Bismarck, i de we ke nyɛ kɛ nyɛ sika pee nɔ. Nyɛ kɛ nyɛ sika pee bɔɔ ko, mo piɛ. Se i de we ke nyɛ kɛ nyɛ sika pee nɔ. Right? Ke o ba nɛ jukuɛ ɔmɛ hia computers, right? A hia ní, lab things ngɛ a lab ɔmɛ loko jukuɛ ɔmɛ ma nyɛ ma prepare mɛ fine nɛ a pee engineers loko 4 years ɔ maa ta ɔ, o maa ya companies nɛ a juaa jamɛ a ní ɔmɛ ngɔ. Right? O maa ya companies nɛ a juaa laptop ngɔ. O maa ya companies nɛ a juaa computers ngɔ. Companies nɛ a juaa ní, lab things nɔ, lab equipment nɛ ɔmɛ ngɔ, nɛ o ma de mɛ ke, ao, i nyɛmimɛ o, ao, i tsɛmɛ o, MP ji mi. Se nɛ i ba nɔ, i ngɛ hlae ma na 100 engineers. Nɛ i hia computer ngɛ i constituency ɔ. Lɔ school nɔ hia five, school nɔ hia 10, school nɔ, i kpa si nya, i kpa nyɛ pɛɛ, nyɛ buam. I kpa nyɛ pɛɛ. I nyɛmi o, ke pu ma fo ya, pu ma kpe ngɛ sinya si gba nɛ o kpa pɛɛ hu, a ma ha mo. Ke company director ji mi, nɛ i na MP nɛ ba si kpla ngɛ i hɛ mi ɔ, ma ha lɛ ní, ma ha lɛ. Right? A tsɛɛ lɛ ke lobbying, lobby, lobbying. It is working. Right? It will work. MP a ma ní tsumi ji lɔ nɛ. Jehanɛ se hu nɔ, ke o na jamɛ a ní ɔmɛ se, nɛ o ke jukuɛ ɔmɛ gbe nya se sika be nɛ a kɛ ba university ɔ, o de ke okay, ke jã ma set educational fund, ma set up educational fund ngɛ Yilɔ, alo Manya, alo Upper, alo Lower. Ma set educational fund. Nɛ imi, every month ɔ, ma gba i pay mi etɛ nɛ ma kɛ kake wo jamɛ a fund ɔ mi. Nɛ ke mo Krono fɛɛ Krono nɛ o ngɛ he ko ɔ, i kpa nyɛ pɛɛ. Ke mo nɛ o ngɛ nɔ ko bɔɔ, every month o kɛ sika ko ya mi o. Every month o kɛ sika ko ya mi o. Jamɛ a fund ɔ, e ko piɛ, e be imi sisi hi. Alo o ma kɛ ha education directors ɔmɛ nɛ a maa hi jamɛ a fund ɔ nɔ hyɛe. Right? Plan ji nɔ nɛ, vision ji nɔ nɛ. E maa hi peemi. Right? E maa hi peemi. Nɛ ke o ba nɛ o ba de wɔ, nɛ o ba kpa wɔ pɛɛ ke, i nyɛmimɛ o, wɛ plan nɛ i kɛ ba ji nɔ nɛ. Se sika, wa hia sika bɔɔ ko. Right? Wa hia sika bɔɔ ko. Lɛ i kpa nihi pɛɛ, nihi kɛ sika hii fund nɔ mi womi ɔ, e maa hi peemi. Wɔ tsuo wa ma pee. Imi kɛ i yo ma pee video nɛ i ma kpa nihi pɛɛ kaa a kɛ jamɛ a sika wo fund ɔ. Wa ma pee. Se o ko ba ke vision ko be. Nɔ ko nɔ ko be o. O ke wa ma wa nya lo? O ke wa ma wa nya lo? Wa nya be hi mami. I nyɛmimɛ o, wa nya nɔ, e be hi mami. Lɔ i kpa nyɛ pɛɛ. Ke mo nɛ o feel kaa wa ngɛ ní nɛ ɔmɛ dee nɛ e puɛ wa biɛ, wa be juɛmi ɔ, lɔ o susu e nɔ hyɛ. Wɔ nihi nɛ wa nɛ nɔ too much. Wɔ nihi nɛ pi nɛ wa nɔ na, right? Nɛ wa ngɛ he nɛ e fa nihi bɔ, nɛ wa ngɛ ngmlaa kpae nɔ, nɛ mo ngɛ nɔ nɔ na, nɛ o ko ma ma o nya. Lɛɛ mo. Lɛɛ mo. Se wɔ, wa be wa nya mae, wa maa ngmlaa kpa ye. Nɛ i nyɛmimɛ o. Ke mo nɛ o ngɛ, nɛ o ke ní ngɛ yae mo fine, nɛ o ma ma o nya, nɔ ko force we mo. So hi ko na, nɛ o ma o nya, fine. Se o ko ba wɔ jɛ yo, wa be wa nya mae ye. Kpaako wa ngɛ start ye. Nɛ wa be blɔ hyɛ nɛ 4 years ɔ nya ba su loko a ba hi tofi gba ha wɔ. A ba hi dade gba ha wɔ. A ba hi laptop nyafii ko gba ha wɔ. Wa be blɔ hyɛ. Wa be blɔ hyɛ. I nyɛmi o. Lɔ Mr. Nyakotey, alo Mr. Terlabi, alo Mr. Bismarck, wa ke wa be nyɛ blɔ hyɛ o, nyɛ start piɔ nɔ. Nyɛ kɛ nyɛ vision ɔmɛ ba, nyɛ plan ɔmɛ ba, nɛ wa support nyɛ, nɛ wa achieve jamɛ a plan ɔmɛ. Mr. Terlabi, de wɔ o vision kɛ o plan. Mr. Nyakotey, de wɔ o vision kɛ o plan. Mr. Bismarck, de wɔ o vision kɛ o plan. Nɛ wa maa support nyɛ. Wɔ ma bi ɔmɛ, wa maa support nyɛ. Se ɔ, kpaako wa ngɛ start ye. Wa sui he ko lolo. 4 years ɔ wa ngɛ fo. Kpaako wa ngɛ start ye. Nɛ wa be wa nya mae. Lɔ ke wa de nɔ, nɛ nyɛ mi fu nɛ nyɛ ba jɛ wɔ, nyɛ jɛmi, e be wɔ stop ye. Lɛɛ mo nɛ o maa gbo, e be wɔ stop ye. Wa ma gbɔ mo wɔ, e be wɔ stop ye. Nɔ ko nɔ ko be wɔ stop ye, ao tsɛ. Ila, nyɛ le nɔ. Nyɛ tsumi kaa, i le kaa video nɔ kɛ. Se nyɛ tsumi. Ila, i juɛmi nyafii ko nɛ i ke ma de nyɛ ji nɔ nɛ. I kpa nyɛ pɛɛ, loko o maa jɛ mi ɔ, o hyɛ video ɔ ta lo? Nɛ o susu o yi mi pa, nɛ o hyɛ kaa ní nɛ i de ɔ juɛmi be mi lo, loko o jɛ mi. I'm okay with the jɛmi o. I'm okay. I'm okay with the jɛmi o. But o kane, nɛ o na nɛ kaa ní nɛ i de ɔ juɛmi ngɛ mi lo. Ke juɛmi be mi ɔ, moo jɛ mi. Right? Pi komo. Se ɔ, ama i de. Nyɛ tsumi kaa.